अरे भाई, मुंडो लटकई ने का बैठो रे, कई दिक्कत है थने? अरे कई थने दिक्कत बताना था कि दिक्कत खत्म हो जाएगा कि यार, तू थारो काम कर नी यार, तू रस्ता में निकल जा तू यार, दिमाग खराब मत कर मारो बस। अरे यार, बता तो सही, मेरे पास सब तकलीफ, सब दिक्कत, सब का इलाज है। अरे यार, तेरी बोली सही नहीं निकल रही, तू बोल रहा है कि दिक्कत है, नहीं ये है, उसमें अटक रहा है। अरे यार, परेशानी बता तो सही मेरे भाई। अरे पैसों की परेशानी, तू दे रहा क्या मुझे? अरे भाई, कतरा चइजे तने? लाख, करोड़, कतरा चइजे? ले, एक घूंट मार, अबार थारी तकलीफ दूर होई जागा। ले बाटल, लगा, सारी तकलीफ दूर। अबे, दारू पीने से क्या तकलीफ जाएगी क्या मेरी? दूसरा रास्ता हो तो बता। हाँ, दूसरा रास्ता भी है भाई, मारे कने दूसरो रास्तो भी है कई, पर ठीक है, बताऊँ थाने मूँ। असो रास्तो है मारे कने, असो उपाय है कि ऊ तू कर लेगा, एक टोटको है मारे कने कई, अगर ऊ तू कर लेगा, तो थारी 24 घंटा में समस्या समाप्त हो जाएगा, कई भी वेगा तो। बोल, करेगा कि नहीं करेगा? कई बात करे, सही में असो रस्तो है थारे कने, असो टोटको है? बता नी यार, जल्दी बता मने। हाँ तो सुन, तेरे पास जो भी समस्या हो ना, अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पे लगा दे। 24 घंटे में गायब नहीं हो जाती ना, तो नाम बदल देना मेरा, जा। हाँ? No, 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 no. कैसा लगा मेरा टोटका, हैं? अभी बताता हूँ कैसा लगा। बहुत ही बढ़िया लगा। तो ला दे, मेरी फीस निकाल। हाँ बिल्कुल, ये लो तुम्हारी फीस। ला दे बच्चा। अब दिखना मत यहाँ पे, नहीं तो साले की टांगे तोड़ के उल्टा लटका दूंगा मैं। साले ने बहुत जोर से मारा।